Tes. Diam saja ko. Enda nang ko. Ah, nah. Tuh, ngai, ya. Oh. Eh, petandaken me gelarmu. Petandaken. Oe, nemik ne. Uluku mbiar. Gelarku Ikmal Meliala alias Lahar Van Houten. Jagutam. Perbulan nari lah, nak. Perbulan kecamatan kai ko? Kecamatan Lau Baleng, lo pindah denga. Ise gelar kila? Eh, muka langsung gelar bengkila ka. Aku pe kari bagi kangen. Eh, engko gelar bapamu ise kin? Eh, darami bas kamus ningku kari, nak. Je maka kari idah kerina je, gelar-gelar kerina je. Aku bas koran pe kang. Bas koran. Bas koran. Eh, namanya ya. Anak kepiga ko, sukuni kerina lebe. Singuda. Singuda. Bukum po. Lenga. Ini rahasia lah. Rahasia. Rahasia. Ya, mejuah-juah man bandu kerinana. Kam teman-teman kami si bas grup Suranta Bangun bagi ras grup tim Arfa. Jenda kami labo ngerende, ngerana bagi. Adi jagap bukan si kurang lepakna, ya. Ula taman ku pusuhndu, tamakenndu ku kantong. Ya, adi kurang-kurangna pagi mungkin kai ni impalta tinukari bagi, bagi kenduka bagi. Namanya. Jadi bagi ada kumal. Gua. Eh, kalau lebih ku jede, ula aku kudah ja. Buku daman. Man, menindo min, cekuk ndanak, erkence. Hah? Kukang dan nangker kence. Aku. Oh. Tahu kak kode? Iya. Gua jadi melihe bagi melang, nanam kai pelak pun nanam lau. Nanam lau. Oh, woi. Oh, iya. Gua sih kuah nada bagi dana uban ko sebelah ngah dum. Eh, gimana kiri kana ban ko? Melihe. Eh, meh, kode ko balik kanggo bagi. Kerja kita. Eh, doko, lit nda kisahna, doko. Oke. Ceritana waktu sanjina do waktu sanga gejep stapina. Lagi ningetku. Tahun 45 kak kata me. Adi 45 engko pe lenga mu lahir, Tuan. Ketawa hari kata me. Waktu si berindu be. Oh, enggak, enggak, enggak. E, doko tuturin na gejek nanda, doko, bagena gak andai. Gue. Iya. Lit singuda-nguda, doko, ridi. Ridi ya, enggo. Pakena sabunna lang. Air sabun mah iya, Tuan. Lo kamu gitu dengan air sabun. Enggo, enggo, terus ya, terus ya. Tak kuda kena mejile kada beruntung aku mulih ku Malaysia nari. Ke Malaysia nari. Ue. Ridi ku tapin. Ku tapin, kutata. Patu siwa. Ue. Ah, enggo. Eh, sibuk me kami kak utur galak ku ja belakang. Erkai ko je? Aji kak erkai pemandangan yang indah lah, nak. Gelo kong kawil je, kawil ku jelang. Lang. Ah, ngai, terus ya. Dan kami kak lubang. Lubang uga ende? Enggo nutup igung kami kena ngintip. Nutup igung ko, ngintip ko. Ngintip. Kan alah dah. Ngintip, alah ngintip kai menihenen. Ence nutup igung ko nutup ngintip nunda masuk muga gini. Lah enggak kuteh, entah apai temani buah ngangin. Nah, enggo ya, terus ya. Jadi kututup kak ko igungku, ap aku nge enda tah temanku te. Kusungkun temanku enda. Igung me nanggo karaten, eh. Enggo nge karaten igung me. Iya, pila bolit ku si jujurun kami je. Enggo ya, terus. Ence bagi si ndekah-ndekah kudah naheku. Terperjak ko nge pampers. Kai nge teku. Pampers terperjak gue berdadana. Lang, tenang ko lebe min. Enggo, kai perjak ko? Kuakap lebe kubang. Kepeken? Kujemak bage. Merim. Kuanggehi. Merim. Sindai kepe. Si uga warnana? Gersing. Eh, maka doko bagenda ia, doko. Adi kalak ridi pagi lepedah menyintipen ko. Labo kami ngintip, ernin. Erninin. Erninin. Erninin adi bahasa Karona ngin, erninin kai? Ya. Doko pemandangan yang indah ning doko, sinin kang sitatap. Oh, jadi bagenda, doko, adi men erninin ko pagi me. Pagi reh ku pajak, ku pajak Mardingding, pajak Lau Baleng. Nin ko saja kerina jeri isi kerinci kak ko jeri erbinaga, ikut ko jeri binaga. Binaga kai aku je, nak? Binaga bawang. Hah? Binaga bawang. Binaga kai atem, gelah ula ko celus-celus je bas pajak ah. Au lah, mungkin aku kiam-kiam ka je. Bage, iya. Jeng peteperjakku kak ko si kataken munda. Kagerne. Iya, belas kencem hangke aku lang. Jambe. Kai. Mirip-mirip. Oh, enak mia ya. Jadi bagenda, doko. Gue. Nderbih nari, doko. Ertangkel nge ndaku. Kai si mentangkelenmu? Kutangkelenmu kula kali segera-gera wari pe. Kai si menukurenmu? Bue no. Iya, ah. Si kuteh ne. Lo lit menukurenmu, di kai pe ko serba gratis. Isap. Nah, ini jajan, kata me. Paket. Pernah kau tukur paket? Tukur lo pernah. Hotspot nim. Spotot. Oh, eh. Aku belas kenceng lagu dah. Ade, doko nai nge, di gundari pe bage kang kuakap. Bage kang. Bage kang gundari. Gundari pe bage kang. Kuakap pe bage. Uga ban, ya. Jadi bagenda, doko, ertangkel aku nderbih berngi nari, doko. Ih, kai nge kari man bahasana e. Banci kari ana e kari me. Tunduh kari ngerana, kari tunduh ngeteku kang. Kepeken labo. Kai si kin baca-bacaku e? Baca-baca nderbih. Eh, kai kari ban bahasen teku bage? Kepeken, ah, labo kari banci tu gua kerja uga teku bage. Ran nge kere mana ukur teku bage. Ya makana me, nderbih nari ertangkel aku, ertoto me aku. Tuhan ningku bage. Begiken ya? Hah? Begiken ya? Begiken nama, ha? Adi ngko bagi ertoto lo ku begiken, lo ku tandai ne pe. Ise kena nanti nangin lo ku tandai. Aku biar kak bagenda doko. Doko rusur ka aku jago gol ningku. PA Lahar nim. Gua bas rombongan perpulungen kalak, belalaken iku tiku ke. Lalu ya. Aku pernah PA. Dikenai ku pernah PA ya. Balik je si nguda-nguda rempang kade anda mejile. Hah? Si ngolih masa sinda, Batam nari me kena. Kau di cewek, lah doko, rusur Batam-Batam. Cewek, cewek nurun kumis, kau cewek, kemis. Elo mungkin kau kuda rami, tongan. Oh. Cewek lah. Doko aku nggo daru doko nggo taat kepada Tuhan. Ih, taat. Taat, oe. Taat labo pahat kerkakku. E gia pernah pengalamanku gereja. Pernah, singenari nge pernah. Oh. Landek ka sada wari nca. Enggo. Ya, jadi kayak aja suruhenmu totom. Toto aku, ya Tuhan, ningku bage. Enggo. Dalan kelah rumah uli kami, ercar kami pagi, Tuhan, sada nari, Tuhan, berikan aku senda 10.000 ningku. Ih, mbuesa ka pagi don mena, nak. Ah? Mbuesa. Kai? Ya, kurangi kelah sitik nari. Jadi? Ulang mbuesa idom. Ya Tuhan, bereken pagi jajanku 2.000 ningku. Labo bagena, tongat. Gundari doko bagenda, ya. Gua. Enggo sekai umurmu? 17 tahun. Enggo kak kau metua, me. Sitik lah seri baginan nini Karo marenda. Asi ndekah nai tadu kau nggo rasi, em leng aku pernah kuda ngerondong. Ngerondong? Oh, eh. Pernah meren aku ngerondong, ngono min? Ula ko tawa, ula ko tawa, ula ko tawa. Pernah meren aku ngerondong, me. Enggo. Cek. Kiam dulu deh. Anak ja, aja ku tamami, dek, ningku. Enggo. Ncara sejak ku tamami, ningku bagelah. Oh, eh. Reh me dek enda, Bang, pagi lah pernah nari sungkunindu bagenda, Bang, nina. Oh, eh lah. Kai, dek, ningku mikin. Isi kak du bagenda sungkunindu, lawa ku dara mindu nina. Enggo isi kak ku nandena bapana dara miko. Iya, nandena kalak, bapana kalak. E kin bagi temanmu. Hah? E kin bagi temanmu. Bicara mejile ia, karena doko aku mejile doko, nandena kalak lebe sungkuni. Lit saja sinda doko. Sinuri-nuri. Wah. Adi ah ndai. Enggo kuteh kudat ise rondong me. Ise? Iye. Labo mbue pemindonna. Biasana doko adina si sungkun anak orang tua si diberu doko, erkerja min tena nina. Oh, gundari la ci kerja doko tak go. Ai gundari ban Covid. Oh, Covid, Covid enda Covid mekin. Enda korona, korona. Nina saja nda tako gua kinina. Cerita kami ras orang tua si diberu nda, rondongmu ndai, si rondongmu renda, si enggo putus kena, si 5 tahun si lewat. Oh, perkara lagu larutangna bage lah. Lang, lagu yang turikenna. Kai? Kai ni min? Kai? Turiken orang tuana. Aku labo mbue kupindo persyaratanna, labo kupindo kerja, labo kupindo istana, rumah mewah kai, nina. Kai pindon? Ula kelpujin di gulah dalan nina. Uga nge bahan, adi nggo ka bage bereken Tuhan, nak. Bage pe aku doko, bage-bage pe aku, uga nge bahan. Lah kak bage. Enggo kak ku keramik kak ku rumah mama-mama ndai. Akapku su bagi tanah teraturen. Tanah teraturen kai kin ku percaya kita. Enggo bagi sebab bagi ratana keramik rumah mama-mama ndai. Jadi uga bahan, nak, enggo bage beri dibaca. Maka aku terus terang kin kataken ia, meno cewek mama ndai. Teruskenmu. Bage, bagenda nai aku kejadianna, dek. Hampir aku giling lahar merenda ningen saja gini ya. Makana jujur, gelah ula kak kalau suka pupujin erdalan, bage. Bage mia lo dalih ya, bage. Ya. Seledat kokang kari ya, lo dalih. Jadi bagenda doko, nak. Uga? Uga nge marenda nari kita, uga nge asal mulana kita marenda makana terbentuk nge gelarta Ndigul ras Lahar. Pengertinna doko. Adina bas engko marenda iarihken doko. Bagenda me, maka bage pe ningku me gelah teh kalak agres nonton. Uwe. Sita, sita dia sharing, nak. Ngerana ko ya, ngerana ko ya. Ibaratna bas Ndigul. Ah, ula ko ngandong. Ndigan gutul pengertinna. Sebab ia la pernah gutul. Oh, bage. Jadi, ibas gelarku Lahar ningen e, ia la man la nggalar bage, ban ngeributi rusur, me bage. Bisa dibagi buk me bage lah. Uwe. Makana pangkas buk me ningen e lang, tak buat dirua iketken, bawa dirua bage kalau la idah kalak bage. Teh ko kin maka bage ban buk e. Enda doko pengian. Ula ko pagi silap. Bagenda pe bukti. Gue, mela mbue kutu. Ya. Kai? Melalaken diberu. Adi diheri. Radu-radu nagangi batu, kayu kai bage. Banci kak ko lang bagena kak ko bukmu. Aku pe kuakap tahu gue bage. Tapi kudiheri kenca gua, adek ningku me. Misa nungkuk bage. Nungkuk bage. Tapi cuma na batu bage. Oi, la banci kak ko lang bagena kak ko. Ih, lujul matena kak ko. Buatlah kan pengamanna. Jadi doko bagenda doko, adi doko mana pengamanna. Ha. Kira-kira doko, lit ka ndareh nggo cewek penyanyi. Si suruh ka ia rende gua kak ko. Penyanyi? Uwe. Ise gelarna? Penyanyi nda la ko silap doko. Naik Garuda ia ku jenda Tanjung Bale nari. Baca la teh ko cewek ah ndai. Naik Garuda. Dua kalak. Naik Garuda ia. Naik Garuda. Germi, nak, Garuda nade. Sesorong saja, nak. Hah? Sesorong saja. Aduh, engko sesorong kak ko nim. Bintang tamunta mbue, tongat. Mbue, mbue memang. Jakarta nari. Bogor nari. MC ndende kena suruh lagu Juragan Empang nina ndai. Cen, terus. Ha. Dua kalak Tanjung Bale nari, nak. Naik Garuda nde, lari. Mina naik Garuda nde. Sorong-sorong kak dete me. Oh, we. Kita kang deng lagi ise. Gie, ise gelar anak si panggil lebe, si penyanyi tendet. Gelari, ya engko gelari ah ndai. Oh.